Hadien wa mih i awri ha ri Bangladesh, da mih ki video wa pynïoh ïa ki nong Hindu ki wa kwah wow yut na kani ka ri shapoh India, i wa da wanrah ïa chong syiar ïa ki paidbah ha khappud. Hei toh wa ini, ini ka sngi na liang ka FKJGP Jaintia Hill Zone, chirup wa ka Synjuk ki Waheh Chnong War Jaintia, da hiar ka cha khappud ha Dawki, hei wa nyngkong da chem chwa ki wa OC ka Dawki Police Station, wa kyntu wa pynjur ïa i sontri ha khappud, da wa kreh lang wa ki bor ki chnong. Hadien ini da lai peit ki ïa ki thaw chong sontri ki BSF, naduh na Riah Jalong haduh Amdoh, hei wa da chem wa duna i em ki chipai BSF, ki wa toh u ïang ha khappud, wa da chem wa em ki thaw rieh yong ki leh, man ki ki wa thylli. Da chem leh wa em ki nong Bangladesh ki wa chna yung ha khappud, harud u mo pud kini ki ar ri. Na liang u President ka Synjuk Waheh Chnong u Twinson Rymbui, wa u General Secretary yong ka u Kampher Pohlong da sñiawkhia ki wow chem wa duna ki chipai, khamtam kam ha ini i por wa em awri ha Bangladesh, i wa pynbor ïa ki katto katne ki khian paid wow pyrchang yut ki cha India. Da kyntu ki leh ïa ki bor sorkar wa ki bor district wow chimkhia ïa ini, neibhah wa ïew wan psiah ki nong Bangladesh ha iwan iwan i por, cha ki chnong khappud, i wa ïew ktah leh ïa i chongsuk. Na liang u Damian War u wa man kam u President ka FKJGP West Jaintia Hills, da ong wa hadien u wan sylli ïa ki khappud, da chem wa i wa em ker nar cheh ha khappud, pynsuk i ïa ki nong Bangladesh, wa psiah tuh ki chapoh ka ri, khamtam katni, wa em i awri ha kata ka ri. Kane ka por, i wan hangne, kane ka jaka, kaba dei artat ka jaka ba long border, ban ïa shem lang, bad kine ki rangbah chnong jong kane ka chnong hangne, bad kiwi kiwi ki chnong. Ba i wan lang na ka bynta ban jurip halor ka jinglong jingman jong kine ki jaka kiba i dei bad kane ka border hangne bad ka Bangladesh. Hooid ngi tip ba ki don ki jingjia ha kine ki sngi kiba la dep, ka jinglong ka jingman hapoh jong ka ri Bangladesh. Kane ka pynlong ïa ngi ba ngin banse, ba ngin hap ban wan, ban ïakynduh bad kine ki rangbah chnong kiba don ha kine ki thaiñ shane. Nang ba ngin ïoh ban ïa ai jingmut, ban ïa syllok bad ki. Kumno ban leh ban long ka jingïada na ka bynta kane ka jaka kiba don shane. Hooid ngi la wan jurip haduh hangne hajan jong u pilar ba don hangne. Ka number jong utu u pilar ka dei 1276. Te ngi la poi haduh hangtu, ban ïohi ba kane ka jaka ka long kaba thylli. Bad ha ka jingpeit jong ngi ka long shisha kumba ïathuh kine ki rangbah chnong jong kane ka chnong hangne, ka chnong Riah Jalong, ba ym don ka jingïada na ka liang jong ki bor kiba dei bad ki bor pulit lane ki bor jong ka sorkar, ki ban wan shong, ki ban wan peit, ki ban wan ïada ïa kane ka jaka hangne. Te ka la shu long ka laitlan haduh katta katta. Kumta na ka liang jong ngi kum ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka War Jaintia Amlarem Block, ngi sngew ban ban jur na ka liang jong ngi ba ka sorkar kan sngewbha ban peit, ban khmih, ban jurip lang ïa kane ka jaka, ban wan peit ïa kine ki thaiñ shane. Namar ki la long laitluid, ym dei tang laitluid, hynrei ki la long laitlan. Te na kata ka daw ka long, ka don ka jingma kaba khraw kaba ap ïa kine ki thaiñ shane, kine ki jaka shane. Kumta na ka liang jong ngi kum ka Synjuk ki Rangbah Shnong, ngi don ka jingsngew kitkhlieh kaba khraw na ka bynta kane, ngi la wan hangne mynta ka sngi na ka bynta ban ïoh ban ïashem bad kine ki rangbah. Ngi dap da ka jingkmen ba na ka liang jong kine ki rangbah ruh ki la appreciate ïa kaei kaba ngi la wan hangne bad ki ruh ki la kular ban ïatreilang. Te na ka liang jong ka government, na ka sorkar, ngi sngew ban kyrpad jur ba kin sngewbha ban ïasnoh kti lang bad ngi ha kane ka thaiñ kaba ngi don shane, khnang ba kan ym wanrah ïa ka jingjia kaba sngewsih hadien. Te tang kata hi na ka liang jong nga kum u Waheh Shnong, u President jong ka Synjuk ki Waheh Shnong jong ka War Jaintia. Nga toh u Kampher Polong, u man kam u General Secretary yong ka Synjuk ki Waheh Shnong yong ka War Jaintia, wa hei juh i por la kam u General Secretary yong ka Synjuk Waheh Shnong yong ka Ri Jaintia waroh kawi. Te heini i por, em lang i ka joint inspection ha ryngkat ki Waheh Shnong yong kani ka border area, ryngkat de wa ki yong ka FKJGP West Jaintia Region. Te kam wa ïohi, ha kani ka sngi ka wan jurip i ha kini ki border area. Kate wa em i ha ini ka chnong yong ka Riah Chalong, ha ryngkat de wa ki waheh wasien yong kani ka chnong, wa da ïoh skhiat i kate ka jinglaitlan yong kani ka border kam wa ïohi. Ka wa eh toh ha kini ki area, ym phem u dep i ïa ka fencing. Nalor kata ka um phem dep ïa ka fencing na kiwi ki ar ki daw. Mye nga da nga la u batai ne ngi kita ki daw um em u dep ïa kani ka fencing. Kata chong ki wan ha ki tre chnong, ki nongchong chnong jong kani ka border. Nrei kam wa yu wa man i, i le wa wan i cha kani ka thaw ya wan kani ka joint inspection. Wa to wa man kani ka kynrum kynram ha kini ki ri ki wa marjan kata to ka ri Bangladesh. Kam wa yu wa em kani ka jingya huri hura, ka jingya pynyap, ka jingya mih snam um snam chita cha ka wi wan ka ri. Wa ye ka wa mestep man ka wi lam pu em u jia. Kata ha kini ki thaiñ ki yong i ye ka u jia boi ha ka mit snyaw lene ha ki por sngi ki wam em. Kam wa yu wa da wan inspect i le ha kita ki border area, ha kita ki zero point. Ka thaw ka wa da pynkhreh da kini ki jamidar lene ki tre thaw. Yow e kata ka thaw yow chong yow duty kini ki BSF. Hynrei na ka liang yong ki bor ki wa to yow pait ye ni em em ki man bai ki ka thaw ka wa thli. Kam wa da yow ai u ya selok le wa kini ki tre chnong wa ong ki ki BSF kim ju em ki ha kata ka zero point ki wa da pynkhreh yow chong yow sa ki yow duty ki. Hynrei ki em pynban ki cha kita ki main road. Te kani wan ra ka wan ka chong sir kham tam ya kini ki nongchong chnong ki wa chong ha kani ka border. Amo kani wa ong i direct kani ka chnong Ria Chalong da em bai ka ha ka zero point hi kam wa yoy. Wa mestep man ka wi kini ki nong India la ye ki u lai u wan kat wa ngait nei ni. Wa wat ki khar Bangla la ye ki wan u lai kat wa ngait ki ha kani ka area. Te la yoy wa ha kani ka rukom bo chuk chuk wa ka jingma. Kat ni wa than wa da man kani ka jingya um snam. Dang ni ta na Bangla ye ki wan phet wir. Kam wa yu kini ki BSF em ki ha kani ka to thaw em ki em pynban ki cha ki main road. Te la da yoh hi ki u psiah ha kani ka thaw. Kamut ye ki u spread le ti diang le ti mun le ha pyrdi la. Kam wa yu ki bor yong ki BSF kam wa tip i ki ki BSF to ki first lines of defense. Te ha wa yu wa ha kani ka rukom ki em em chim ki kata ka responsibility yow em ki ha kata ka bynta. Hynrei yow pynban i ki kam tynne la ha surok wa em ki. Te kani wan ra ka ka jing artetin haduh kat wan wa chim ki kani ka action. Ya kani ka jingjia hai tai ka Bangla kam wan ka reaction. Mestep man ka wi la jia u wan wan phet ki. La jia wa jur kani ka jingya um snam hai tai ha pok Bangla. Definitely kita ki u nongchong chnong u wan phet ki chaini. Te ha wan phet ki chaini ha du yu wa na ka liang yong ki bor yong ka Central Force em u kreh kam ha ka wan ka bynta u to u em ki em ki ha kata ka area u em ki. Kani wan pynban ka ya kini ki nongchong chnong u hap ki ka self defense na ka liang ka yong ki. Te ha kani ka rukom i kam wa da wan i kani ka joint inspection wan lang i ryngkat de wa ka FKJGP yong ka West Jaintia Hills ha ryngkat wa ka synjuk ki wa heh chnong yong ka War Jaintia. Ryngkat de wa kini ki wa heh chnong ki wa em lang hini ka chnong da yu wa em kam bha na ka liang yong ka administrative, ka district administrative yow pait seli ka mto u man ka ka wa laitlan wa na ka por cha ka por kam wa da yoh hi ya kreh lang wa wa heh chnong la na ka por cha ka por in written la da dep eu ka jingthoh cha u SDO civil Amlarem. Hai ju por la wat chita cha po yong ka DC office la ha kungmo hanin snem da wan i da em ka tu ka jingya pynbait ha wi to wa ka jingchong chngan yong kini ki nongchong chnong hini. Hynrei ne ka sngi da yoh ai ryngkat de wa president rangbah yong i da yoh ai wan inspect ya kini ki thaw wa yu skhet i wa na du ka tu ka por wa dep ya pynbait ryngkat de wa kini ki wa heh yong ka BSF. Hynrei haduh katni la yu bait i dang man ka kata ka thaw ka wa da pynkhreh yow em ki u duty ki da man ki ka wa laitlan. Te na ka liang yong i kam ka synjuk ki wa heh chnong kyrpad i ya ki bor heh yong ka district administrative yow pait seli ke yow u chimkhia ka ya kini ka kam khnang wa u lait i wan i wan jingjia wa sngewsi. Te da kini ki bor da kini ki kyntin e khublei ya ki paralok ki yong ka FKJGP West Jaintia ki wa da wan khnang yow ya synran lang ya kini ka por. Te ye por wa kordor ka yong ki wa e wa ka jingwan lang ka yong ki chaini la nang e mynsin chu chu ka ya kini ki nongchong chnong chaini mto u sngiaw ki wa em ki cha border hynrei to u em lang i ryngkat ryngkat u ya kreh kam lang ryngkat ryngkat ha ka wan ka wan ka bynta. Te dei ini kyntin e khublei le chu chu ya kini ki nongsynran ya i na ka liang yong ka police department. Te hei ju por lang ba kini ki media e khublei ya ki media ki wa da wan yow sakhi lang ya kini ka jingwan chaini yow pynyui wa kani ka thaw ha ka wan ka rukom nalor wa dang man ka ka sensitive la ka chong chngan ya ki nongchong chnong yong kani ka thaiñ mto dukat kani ka chnong Ria Chalong. Nrei dang em sa nyaw phra tylli ki chnong ki wa man ki ha kani hi ka rukom ka jinglaitlan ki thaw wa da pynkhreh nrei em u em ki BSF. Da sa chi sin kyntu jur ya ki bor ya ki bor yong ka wa halor ki head yong ka district administrative yow chimkhia ya kani khnang wa yow lait i wan i wan i jingjia wa sngewsi. Da kini kyntin khublei chibun chi hajar ngut. To nang kong nang chap kani ka sngi na ka liang yong ka FKJGP wa ka synjuk Ki waheh chnong War Jaiñtia, ne ka sngi da em i ka joint inspection ha ka wa wan ha ini ha chnong Dawki bad kamjuh waroh kiwi ki chnong, haduh nya phra tylli ki chnong ki wa em ha kini ki thaw border, ki wa em markhap wa ka Bangladesh. Ha chwa wa u lai chem i wa u lai visit i kini ki chnong ki wa man border. Kane ka liang yong i ki kini ka joint inspection na liang ka FHP wa ka Synjuk ki waheh chnong. Da lai chem ja wa officer in charge yong ka Dawki. Kane ka liang yong u le da em ko te ka respond ha ka wa mat eu le i ka suran ka wa kani ka thaw u em ko ka safety lane u em ko ka jingchong chngain u ito wa ka jingjia chpo Bangladesh. Hadin u dep i chem u na ka liang yong i ki arsen lu ka Synjuk waheh chnong wa FHP da lai visit sa kini ki chnong u khappood marjan wa ka Dawki naduh ka kita itu naduh ka Riak Jalong haduh Umdoh. Kini ki chnong man ki border ne senda wa ka Bangladesh. Bad hadin u da mi na Dawki da lai stai chem ka chem chibun ki jingduna wa ito kini ki thain border hini. Bad pynara katin ka le i kam ki seng ko poi kini ki thaw ni ba ile wa ngam te wa chem i wa ha kini ki thaw. Mpu em em kini ki fencing ni mpu em em wan wan ki jingker ha u yodai ki jingwan rung yong kini ki khar Bangla chkani ka thaw yong i. Te ha ka jinglai yong i ne stu chem i wa em hi ki BOP ki border ki BSF kini ki BOP yong ki BSF. Mo em ki du ar thaw le thaw tu. Hanrei chem i duna ha ki rukom apara lane ki thaw ki bingbu security yong ki. Te em ki bynta wa em ki du thaw chong yong ki. Hanrei ha kitu ki thaw chong yong ki em em u em ga em ki ha ka duty. Mut man ko senjor bad pynar katin le i kam ka seng ha ko wa ye kini khar Bangla ka man kate ha ko Bangladesh wuro da yoi mo wuro da yoi em ka jing ya um snam jing auri aura. Bad penting penting ben i ke i le kam i ki bru rit paid hapoh ka jylla Meghalaya yong i khamtam kani ka thaw po Jaiñtia Hills. Ha ko wa em i markhap po ka Bangla. Bad chem i chibun ki bynta ki wa i u em ngi ko border chibun ki bynta ki khar Bangla u ye ki psiah hai won won i por. Takar kam ten ni ka sngi na ka liang i di chem i wa u OC le ka jing i klam u ong u haduh katni. Wa na ka liang yong ki dang em ka jing yakrek lang yong ki naduh ka chnong Bakur Dawki bad kamjuh itu chnong border bad kamjuh wa ki BSF hanrei hadin u mi no da lai visit di la ki jong ki khmat da chem i wa em ka jingduna ha kita ki thaw chong yong BSF. Takar kam te ka jingya jngai na kini ki thaw chong le em ki haduh 1 kilometer 2 kilometer. Mo te ha pyrdi kite ki ar lum kilometer le em ki thaw ki BSF to chong ki hanrei em em ki ha ka duty lane em ki ha ka em security te man ko go thali ite daw. Da kani ki jingjia po Bangladesh man go dang ne haduh ani. Bad yumai le em por por wa lepai long ba ki media ki YouTube wa chem i wa em kini ki Hindu ku em da ki klur hite po Bangla yi ki wan kul ni yi ki wan sini sepo India ni sepo Meghalaya yong i ite daw i kat wan lak mu de i em i po Meghalaya. Tel da kita ki nong Bangladesh wan ki sini sepo Meghalaya. I mut da man kam ki rit paid ha pyrdi yong ki. Takar kam te ha chwa wa u jia i wan i kyntu ïa ka sorkar bad kamjuh ïa ka district hi hapoh West Jaiñtia Hills wa u pynbor ni u pynbiang ki ïa ka security ha kini ki bynta ki yong i khnang wa u em kate ka jingchong suk jingsain ni u em kate ka jingpynsakhiat hawa kini ki khar Bangla da wan i wan wan por le to mi to wan ki le mi wan psiah di wasuk sini ha ki jingchem yong i jinglai visit yong i ne ka sngi chem kite ki jingjia naduh na na Dawki haduh ha Umdoh chem i wa ki bynta ki bun ki wa man thli yiu khar Bangla yiu wan wan por psiah cha Bangla bad acha po India bad da psiah wa por sngi por met por step le mem u yo yiu psiah ni ni bla de kjat u poi sendon cha po Amlarem yiu poi sendon chaduh cha Lamin yiu poi chaduh Khongla yiu poi chaduh cha Jwai le mun mem jing ai u poi de daw i kyrpad ya ka sorkar wa u pynkhlain ya ki bor para khamtam ha kini ki por wa jia ka man kani hapoh Bangladesh.